This is Israel. Shalom Aleichem, good evening. This is Israel, broadcasting from Jerusalem. Listeners in Western Europe can hear us on 7412 and 5900 kilohertz, and in Africa on 9425 and 9009 kilohertz. Aki Yerushalayim, buenos dias. La ora es 6:35. Vos prezentamos un kurto boletin de informasiones en djudeo-espanyol. La nasion en Israel, en el pais i en el mundo resivira esta noche el muevo anyo, el anyo Tashlat. En los kales del pais i delantre del Kotel Maravi, los ultimos aparejos de fiesta fueron kompletados. Miles de israelis ke se estan aparejando a pasar la fiesta en paseos estan saliendo desde las oras de la manyana a los bordes de mar i a lugares de kemping. Miles de turistas vinieron al pais kon esta okazion i munchos israelis ke estavan en el estranjero tornaron a kaza para pasar las fiestas. Tambien en los sentros de absorpsion fueron echos aparejos de fiesta para los olim biviendo ayi. Las negosiasiones de paz entre Israel i Ejipto tendran lugar, al pareser, en Washington i no en una sivdad de la rejion. Esto fue informado por korespondientes en Yerushalayim. Fue informado tambien ke la idea fue propozada por el ambasador amerikano Alfred Atherton. Anoche fue informado ke es posivle ke la delegasion militar israeli no salga a Ejipto i ke las kestiones problematikas sean tratadas al nivel de ministros. Los mayores de las sivdades de Yehuda i Shomron se estan reuniendo oy en Yerushalayim del Este. La reunion fue inisiada por los ke se opozan a los akordos de Camp David.